Аллагьис вахъаб дедза. Динна узбе, Аллагьни ниъматуни закан вегӀла дурхъай ниъмат гила дурхъадарибил. Челевешвар, динна узбе, цаара кафир адам бусурман варес уруй. Челевешвари. Аллагьни уркӀила бушалехӀенил, Аллагьни галехӀенил цаара адамни бусурман варес уруян ишвар адам. Аллагьис вахъаб дедза вегӀла дурхъай ниъмат, иман ниъмат гила дурхъадарибил. ХӀятта идваг вахла саллаллаху гӀалайхи ва саллям, МухӀяммад идвагни саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ахини арахӀена убил, ца араб кафир адам бусурман варес. Сесен ахила адам, кафир адамла уркӀила иман бихес убилхӀен Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Иман вирхуй чи сай, динна узбе? Аллагь сай, гӀязза ва жалла. Рахли идвагни урикъалакан, цаара адам, сунес дигуй адам бусурман варес, сунела адала узи Абу ТӀалиб бусурман ириб. Абу ТӀалиб чи сай, динна узбе, ишбари? Абу ТӀалиб сай ГӀяли асхӀябла дудеш сай, радияллаху тагӀала гӀанху, каррамаллаху важгьа. Сайра мицӀила левцадхӀени цаара адам гачикахъили ухӀеусану, МухӀяммад икевкӀуй адам сай, ва амма дунъялизир кайтахъикиб иман агала, динна узбе. ИхӀе хулал кумекварибил адам сай Абу ТӀалиб идваги, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ва амма иман агалерен ахӀ дунъялизир. Ихила хӀекьизир леб Аллагьни гӀязза ва жалла аят хурабарила: بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت. ХӀуни хӀекьла, МухӀяммад саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀед диганте, хӀуни дигуваргибте, вархил гьуй кебушес иман гес урехӀенре. ولكن الله يهدي من يشاء. Ва амма Аллагьни саб сунес дигуй иман лугуй, сунес дигуй иман лугуй. Сунес дигуй иман лугуй. Аллагьни нушаке уркӀецӀибарила, вихара хӀейиб, хъаял нушани цанни ара, нушала вегӀти сабабла нуша бусурман дулехина Аллагьис вахъаб дедза. АлхӀямдулиллагь. Гьайра, Аллагьис вахъаб дедза, сунени акӀахъубтезакан вегӀла дурхъай, вегӀла сунес дигуй МухӀяммадла умматла дарибил, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Иш дунъя акӀулал, иш дунъя акӀахъулал Аллагьни гӀязза ва жалла цеца адамтула бетахъбикиба, ца Аллагьни икӀан хӀебала. Ихцад ихти адамтула батула, кьиямала бари цаэсти гьалжезе бархиуте, цаэсти гьалжезе духӀнабурхахъутела уммати закадарибти Аллагьис вахъаб дедза, алхӀямдулиллагь. Динна узбе, пикридухъахӀелла нуша гьачам. Цеца хулал диги булал нушала, нушаке Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Цабари Аллагьла Расул асхӀябтачил кайибила, асхӀябтази букӀар: «Ну дила узбеки карцӀулара», — ибкӀар Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям. «Эй, Аллагьла Расул, — или хьарбаибкӀар асхӀябтани, — нуша ахӀенрав хӀела узбе?» — или хьарбаибкӀар. Аллагьла Расулни ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «ХӀуша дила асхӀябтирая, дила узбе саби, ну кехӀеваили, дике иман арбухибти», — или ибкӀар. Нуша саджахъти, динла узбе, Аллагьис вахъаб дедза ихуна дурхъай адамла умматла дарибти, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Гьанна нушани пикрибирехӀе, динла узбе, нуша карцӀулерав Аллагьла Расулке? Нушала сегъуна диги леба Аллагьла Расулке? Нушаб гьаниркуру Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям? Их нушаб хулал суал саб, хулал вопрос саб их, нушаб гьарилни балагь секӀал. Аллагьла Расулке карцӀубил адамни мижитурби хӀедалта, ишхъунти Аллагьике, Аллагьла Расулке гъайдукӀути хӀялкьаби хӀедалта, динла узбе. Дурхъати жамагӀятичил дехӀеба хӀедалта. Аллагьла Расул се укӀара, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل», — укӀар. Гьини кадихьнила дехӀеба жамагӀятичил дарале, ихини ваяхъал дуе мицӀирварибцад ужра биахъу кархес. Цеца хулал секӀал саб, динна узбе, ваяхъал дуе мицӀирварес ури челевешвари. ГӀела калиб Аллагь Расулни бурила, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله», — укӀар. Гьини аквара дарале жамагӀятичил укӀар, левилла дуе Аллагьис тӀагӀятвирули, Аллагьис гӀибадатвирули, ихӀе дуе беркӀибцад намуз биахъукӀар Аллагьни гӀязза ва жалла. ИхӀе дурхъати сари, динла узбе, дехӀеба жамагӀятичил дарни. Ца хабар леб жузизи гьанбушили, жамагӀятла дурхъадешла хӀекьлизи. ГӀубайдуллагь бин ГӀумар укӀуйла хабар саби. Ихинила бурили, ну хӀевра, укӀар, жамагӀятличил дехӀеба далтули хӀевра, укӀар, ну. Ца дуе машгъул ули, занятый ули, кадихьнила дехӀеба кьандуб, укӀар, дила жамагӀятличил. Хъулика дуравхъуна, укӀар, гьалакули эрена, укӀар. Мижитла жамагӀят дарес, жамагӀятличил дехӀеба дарес къаршихӀейкешара цар адам или эрена, укӀар. Цар адам варгхӀергира, укӀар, жамагӀятчил дехӀеба дарес. Мижитра гӀекӀили баргира, укӀар ах адам, ГӀубайдуллагь бин ГӀумар. Хъули чарухъуна, укӀар, ну гӀяхӀял хӀейгули ахъили, пашман ули чарухъуна, укӀар, Аллагьла Расул хӀядисра гьанбикиб, укӀар, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Се укӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ بـ27 درجة», укӀар. ЖамагӀятичил дарибти дехӀебала, укӀар Аллагьла Расул, дурхъати сар, укӀар, ца някъли дарибтикеман «بـ27», 27 даражатан, 27 даражал дурхъати сар, укӀар. Ихуна их хӀядис гьанбикили, пашман ули, гӀяхӀял хӀейгули ахъили чарухъуна, укӀар, ну хъули. Хъули чарухъунхӀели, укӀар, ах жамагӀятла музыка хьулукӀули, укӀар, 27 инал дарира, укӀар, ца някъли кадихьнила дехӀебала. 27 инал дарира, укӀар, кадихьнила дехӀебала жамагӀятла музыка хьулукӀули. Ахти дехӀебала дариб замана кайха усавна, укӀар, ну. Нуни муэри кибайра, укӀар. Их муэрлизира ну ябулики кайили, ца скачка букӀарга, гьардирхъули ябне, ца кьавмичал ябне гьардирхъули кивайра, укӀар, ну. Сунекем гьадибикиб, укӀар, ахти. Ахтики гӀевайс хӀеврули, лукӀули, укӀар, ахтизе кадикес, ихе муэр кибайра, укӀар, нуни. Ах гьадила адамни букӀар ласухъа: эй, удзи, инжити мамири хӀела ябура, хӀура инжити маурда, хӀу нушаки гӀевайс урьянили, букӀар ахин. Сес хӀеврули, хьарбаиб, укӀар, ахини. Нушани жамагӀятичил сар дехӀеба дарибти, ва амма хӀуни ца някъла сарни дехӀеба дарибти, хӀу нушаки гӀевайс урьяхӀенили, букӀар. Ихе гӀяхӀял хӀейгули ахъили инцӀура, укӀар, ну. Ихун саб, динла узбе, жамагӀятчил дирути дехӀеба дурхъадеш. Нушани затӀи сари хӀисаб хӀебирехӀе, ца някъли дарили, уй кебиркуй саб нушала. ЖамагӀятчил пайтӀухъахъес затӀи сари хӀисаб хӀебирехӀе нушани. Ва амма ихунти адамтулани се бирули, ихе гӀяхӀял пашман бурули, хӀейгули ахъули саби. ПикридухъахӀели, 27 инали дарес, кадихьнила дехӀеба 27 инали дарес, цеца хулал секӀал саби. КӀел ракагӀят суннатла дехӀеба дарес дурули ахӀенна нушани, ихини 27 инали дарибцар кадихьнила дехӀебала, кадихьнила дехӀеба жамагӀятичил дарнила музыка хьулукӀули. Их эхъайал жамагӀятла музыка вайбили ахӀенна ахсейс, жамагӀятла музыка вайсури ахӀенна ца някъла дарибти дехӀебаличил. Аллагьис вахъаб дезан нушани кадихьни дехӀеба жамагӀятчил дарахъес ахъри гивил. Валлагьи, цара хулал хъа саби, цар адам иша духӀнахӀерхар, Аллагьни уркӀецӀи барали ахӀенил. Аллагьис дигуй адам ахӀенил ишмала духӀнахӀерхар. Цеца адамтули леба иша нушала шилизи? 6000-7000 кибаили саби, ихатан 4000-5000 убасалер, хьунрера, виштӀатера, ухънабера, хӀебурутера убасале, гӀузрула бегӀтера, 2000 кайхӀедукӀе. 500 адам кидаба? 100 адам кидаба мижитла? Динла узби, иш бац РабигӀул аввал бац саби. Нушани ирбал хӀера, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, иш дунъялике вархаибил, акӀубил замана бац саби. Иш бадзизе баллира нушани имцӀали гӀелакадикили, Аллагьла Расул вагьес гӀягӀни саби, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Сегъунти хасиятуначил сайри Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Сегъуна дигиличил сайри? Сесен хъалибаргичил уиба? Сесен сунес зарал вирутечил сегъуна хасият кибяхъиба Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Нушани гӀелакадикили вагьес гӀягӀни сай Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ца жагай хабар леб гьанбушили Сирияла гӀялим адамни, иша Дагъистайс левис ах Сирияла гӀялим, гачули вакӀили, ха даван дехӀдихьибхӀели, ахила мутагӀялимни бурибил хабар саби иш. Сириялизи даван дехӀдихьайкеман аха уй замана, укӀар сай гӀялим адам их, ца жагьил дерхӀе вакӀиб, укӀар, сунечу. Эй мугӀяллим, эй мударрис, хӀуни нуни бикьисра, укӀар, кидариаслира Аллагьла Расулке диги бихьес гӀягӀни сав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьла Расул дигахъес гӀягӀнисаб или бикьесаб нуни, сен саби Аллагьла Расулке диги бирхьу ил хьарбаиб букӀар ахин жагьил дерхӀени. Ах гӀялим адамни ибукӀар: эй дерхӀе, хӀуни Аллагьла Расул хӀекьизе се балада ил хьарбаиб букӀар. Аллагьла Расул хӀядисме даладу хӀуни, Аллагьла Расул сегъун сайил валаду ил хьарбаиб букӀар ах дерхӀелизе. Къуркъбуцили бекӀра сайри хӀинтӀануле урузу букӀар, хӀедаласра ибукӀар ахин. Ил багьал их дерхӀени букӀар: эй мударрис, эй мугӀяллим, хӀуни вагьахъи дизе Аллагьла Расул ибукӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Виханам Аллагьла Расул вагьни или ибукӀар ах дерхӀени, дагьахъи дизе хӀядисме или ибукӀар. Ах гӀялим адамни заданиягъуна ца дарс бихьили вархьаиб укӀар ах Аллагьла Расул хӀекьизе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца хӀябал баз дикиби замана укӀар, вакӀиб укӀар чарул ах дерхӀе. Сунела гъунади укӀули, иргъуягу, букӀар ахини: эй мударрис, эй гӀялим, ибукӀар ахини, хӀуни наб задания дарс бихьили гӀелакан укӀар, иша тӀере гӀелакан лебилла замана харжбарира укӀар, Аллагьла Расулке гӀелакайкили, Аллагьла Расул вагьес лукӀули, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расулке диги бихьибдешни ибукӀар сунени, наб шилик вашуй сайри Аллагьла Расул илгьамбикеслан, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихцадара гьал диги бихьира укӀар. Хикебали диги бихьес вандан динна узбе, у сагӀат нушала дигали спортсментеки вахъаб, хикебали цалайки вахъаб, ах адам валухӀел ахики диги бирхьуй. Их Аллагьла Расулки гӀелакайкили вагьубхӀели Аллагьла Расул севан сайил, их гьал цӀакьли диги бихьиб укӀар ахини. Ир багьал ибукӀар, гьайра: эй мугӀяллим, эй мударрис, хӀуни гьайра багьахъи дизе, гьайра гьал вагьес дигула наб Аллагьла Расул ибукӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Гьайра бихьили дарсгъунар сайра вархьаиб укӀар ах, ца задание гили, хӀядисмер дагьахъули. Эрен укӀар ах дерхӀе, ца камил заман викили гӀелакан вакӀиб укӀар гьайра. Эй мугӀяллим, наб хӀу дичу вакӀили дигула ибукӀар. Ца беркесил обед барахъес укӀуяна, дичу гӀяхӀладли вакӀили дигула ибукӀар наб хӀу. Эрен укӀар ах гӀялим адам сунечу, их дерхӀечу. Ах дерхӀела, жагьил дерхӀел хъайзи духӀнариху заман укӀар, ну уркӀухъуна укӀар, ахила хъа духӀнала кибаибхӀели. Кида хӀеръаслира укӀар, МухӀяммад или белкӀун у сабри укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Их дерхӀела хъайзе, бурханизе кабяхӀбихьили, кида хӀеръаслира укӀар, суратмени бицӀилер укӀар, МухӀяммад или белкӀун уличал, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Полка лебри укӀар, ах дерхӀела жузени бицӀилер укӀар, Аллагьла Расул хӀекьизе гъайбукӀуте, сиратла хӀекьизе гъайбукӀуте Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ГӀялим адамни хьарбаиб укӀар: эй дерхӀе, иш анцӀбукь си саби? Сен гӀяхӀял дахъала ишди уми ил хьарбаиб укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Их дерхӀени ибукӀар: эй мугӀяллим, нуни Аллагьла Расул дигу варгибилдешни ибукӀар, нуни кидатани етахъи каслира, тукейзека мякьлака етахъи каслира, базаризека етахъиркухӀели, Аллагьла Расул у кибаибхӀели, сурат кибаибхӀели, Аллагьла Расул ца картинка кибаиб замана, ах асхӀесили уэс урули ахӀена ну Аллагьла Расулкала дигила хуладешни ибукӀар ах дерхӀени. Ах гӀялим адам гӀяхӀял хӀули гира укӀар, ну сабабли Аллагьла Расулке диги бихьни вандан хина, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ГӀур гьайра замана бикили гӀелакан, ца камил замана бикибхӀели, гьайра вакӀиб укӀар ах жагьил дерхӀе. Сунечур духӀнаирхъу букӀар. ДухӀнаирхъубихӀел вяхӀихьиб укӀар ах жагьил дерхӀе гӀяхӀял исес. Сайра гӀяхӀял исули кӀачӀайс хӀеврули укӀар. Ах гӀялим адамни хӀел-хӀен кӀачӀайра укӀар нуни. Исуйлакан ил хьарбаиб укӀар: сис исуре, си саб хӀед хӀубилери, хьарбаиб укӀар. Их жагьил дерхӀени букӀар: нуни идваг киваира дуе ил ибукӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Нуни дуе идвакира укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Идвагни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, живахъили, сунекилас вахъили живахъи букӀар. Ир хӀяйна-хӀяйна тикрарбариб укӀар Алла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «من أحبنا أحببنا», или букӀар Алла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, «من أحبنا أحببنا، من أحبنا أحببنا», или букӀар Алла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Гьини нуша диги даргахӀлара, нушани ахра диги ургахӀра, или букӀар Алла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Хейле гӀелакан ну Аллагьла Расулке цӀапӀура укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ЦӀапӀули сайра укӀар, ну къуна дукӀудешли. Ихун саб, динла узбе, идвагике диги бихибтала гьанке, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Валлагьи, ке Аллагьла Расулке ирхаурра ну укӀули гӀямал буриена. Аллагьла Расулра, Аллагьра, Аллагьра, Аллагьла Расулра байс гӀягӀни саби, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ца-ца гъинти кидайли, ца-ца гъия ваахъибила иш дин нушачу, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀятта сунела шагьарлизир гьавахъили, дураушили. Их Маккализир дураушибси Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ДураушибхӀели ласухъуни укӀар идваг, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Маккаличу дяхӀ. Эй, Макка, или укӀар. Валлагьи, наб хӀу гӀяхӀял дигу шагьар сабри. Нуни хӀу балтхӀебалтаде, илабутени дурахӀевшиб бикьар ну, или букӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Гашини укӀули, къаркъбени биртахъули, иман арбуха укӀули, хӀуша талихӀла дуруда укӀули, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихе хъула къинкибайли ваахъиб дин ца нушачу. Нушани сесен саб дин вири ишбари? Ца дуя идваг, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Усайс кайкун хӀела укӀар. Кайкунила иха-иха гӀенихье, иша-иша гӀенихье се хӀерхьиб укӀар идваг, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ГӀяйшатни хьарбаиб укӀар, радияллаху тагӀала гӀанхӀа. Эй, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Се саби гӀяхӀти вавили хьарбаиб укӀар. СенахӀял ижу ярагара хӀела ил хьарбаиб укӀар Аллагьла Расулза, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расулни укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эй, ГӀяйшат, гушдеш, эй, ГӀяйшат, гушдеш, или букӀар. ГӀяйшат рисари ибни букӀар, радияллаху тагӀала гӀанхӀа. Эй, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ва дуцили някъбе балгабарари Аллагьизи, или букӀар. Аллагьни хӀед лугага жаваб, или букӀар ГӀяйшатни, радияллаху тагӀала гӀанхӀа. Аллагьла Расулни букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, эй, ГӀяйшат, лебилра идвагуни иша гушдешичил бетахъбикибта саби иш дунъялизакан, или букӀар. Динла узбе, сай багьандан дунъя акӀахъубил, вегӀла дурхъай акӀахъубтезакан, гьаннала гьади цаъра адамизакан изну хӀясибил, рухӀ асес вакӀиби замана, Малакул маутни, эй МухӀяммад, духӀнаирхъес бурару хӀечул, хьарбаиб саб. Гьаннала гьади, я идвагуна бахъаб, я расулта бахъаб, гьаннала гӀелакан бахъаб, цаъра адамис хьарбиихӀена бебкӀала малайкни, ца Аллагьла Расул зягӀни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эй МухӀяммад, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, бурару хӀечул духӀнаирхъес, ил хьарбаиб укӀар. Малакул маутни духӀнаирхъахъубси Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, рухӀ асес гьади кана хьарбаиб укӀар. Эй Аллагьла Расул, Аллагьла диган, дизи Аллагьни хъарбариб хӀези хьарбаахъес. Асишав хӀезака рухӀ, яра датишав ила? Пикридухъя, динла узбе. Нушаб се саби ишбархӀи хӀеби? Нуша саджа хӀедирте. Ихе гьарзате, ванате, гӀени, хӀяб техӀути мижитурби лерхӀели, мижитурби дацӀли сари. ЦабехӀ халкь саби башу иша мижитла. Нушала хӀял кибаили Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, се укиба? Валиркибу яра хӀеркибу нушани бала? Аллагьни тавфикь вараб, я Аллагь, их жагьил дерхӀесан Аллагьла Расулдике диги бихахъес. Идбагике пикридукӀуле, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, идбагла хасиятунике мешудикахъес кьасбируле, идбагла суннат буцибтезакан дарай Аллагьни, я Аллагь. Аллагьни ишав кедяхъилан гьалжайзе Аллагьла Расулчал, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, иша кадилан Аллагьла Расулис мякьла кадиили, ихе укедахъехӀе, я Аллагь, гьалжайзе, Жаннатул Фирдавсил аълализе. Динла узбе, Аллагьни нушала Палестинала узи-рузила хӀялра гӀяхӀбухъахъаб. Ишхъунти хӀялкьабе сабабле, ишхъуна мел укейкибзан балгабируле, ихти сабабле балера Аллагьни гьамадбухъахъаб ихтила хӀял. Нушанира балгабирес хъумартес урегӀбура, динла узбе. Нушаки кебил саби ихтикс балгабирес. Сейс? Аллагьла Расул укӀар гай, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀушала иман атбаили хӀебурар укӀар, хӀушаб дигуй секӀал бусурман узи-рузис дигай кемкӀар. Се саби хил мягӀна? Нушаб дигули дяхӀли, нушаб парагъатли дуули, нушала бусурман узи-рузиса дигахъес гӀянсан нушани. Ихванда нушаб кеббурар, динла узбе, ихтис балгабирес. Аллагьни гӀяхӀбухъахъаб ихтила хӀялра, я Аллагь, нушаб керихъуна хӀял бамакӀахъаб. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.